अरे पीरिया, थारा भाईजी के नी के सोयाबीन आईगी, के कटानी, के मेलनी, के ठेको देनो, के कई करनो, के वणाए तो कोई उगत ही कोनी। ई तो दुकान पे जाइने बैठा होगा, के चा पी रिया होगा दुकान पे। वणा के उगत उड़े के नी उड़े, के होना है कि मनका काम धंधा ही विग्यो ने। अरे मने की दियो, पर वी माने ही कोनी। वी कहे कि हाल तो लोगा के शुरू किया हम यो काम ने, हाल कंके ने पानी मते मिलो ने पानी पड़ेगा ने, हाल तो आपणे सोयाबीन नी काटनी ने, नी यो करनो ने पानी पड़ेगा ने, नवरी नवरी बाता करे यार वी। मने तो की दियो होना है। आवा दे अबार डब, मु देखा। मनका काम शुरू हुई गयो यार, आका मार में ही, हैं? के कंके सोयाबीना कटी री ने, कंके भेरी वी री ने, कंके कड़ी ने घरे ये ने, हैं? कोई कुट्टो भरी रियो ने, कतरो काम शुरू हुयो ने, आपणे यां तो कई ठिकाणा ही कोनी, दानक्या नी करना के, हैं? दानक्या करना आपणे हाल तो हाल। ए पीरिया, भूख लागी री मो, मारे रोटी मेल दे, कई की साग बनाई, भूख लागी री मो। कहो पीरिया का भाईजी, थाए दन ने रात ने खावा हाटे ने चा पीवा हाटे ने कई उजे कि नी उजे? हैं? कां, कई व्यो? अरे यूं पूछो के कई नी व्यो, आका मार में लोगा के सोयाबीना कटनी शुरू हुई गई ने घरे धान पानी जाए नरा मनका के। ना आपणे तो हाल ठिकाणो कोनी कई चीज को। हैं, हाल तो आपणे काटनी ने मेलनी ने दानके ठेको देनो ने। कई के देती होटला बैठा बैठा चा पी है, हैं, घरे काम आई जो तो नी कर दिया ने। अरे हाँ, हाँ, सब मालम है मने। मु अबार खेते थीज आई रियो हूँ, देखी ने आयो मु। बिल्कुल एकदम खतरनाक टापचिक सोयाबीन भी आपणे, बिल्कुल काटवा री है। काल थी शुरू करो बकले काटनी, कई। कें थी काटनी शुरू करे? मु एकली काटू कई, ना दानक्या हानक्या कई नी करना कई, हैं? ठेको दई दो कणे कणे। हाँ, हाँ, ठेको दई दो। एंकर कति घटे टूट गई। दानके आराम ती, एक दो दन में आराम ती सब फिनिश कर देगा, खलास कर देगा, 15, 20 दानके मंडेगा तो। ठेको दई दो, दई दो कणे कणे। वाह, ठेको दई दा, दई दा। हाँ, सांज का तो मु देखा, गाम में कोई मिलेगा, तो दई दूंगा ठेको, है नी? हाँ, दई दो। ने कई मालम पे पानी पड़े कि कई पानी को सट आवे कि कई के यो वे के टेम सर काम करना, मनकी होड़ थोड़ी वे कई। हाँ, हाँ, या बात तो सही है। टेम सर काम कर लो नी, मनकी होड़ नी वे। हाँ, अबार जाऊँगा तो दानक्या कर लूँगा, ठेको दई दूँगा। ने अबार तो भूख लागी री मने, रोट्या मेल दो तो। अरे हाँ, रोटियाँ खई लीजो। पेला अणा दर्शकों तो की दो कि वीडियो हव लागी हुए तो वीडियो लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब कर दीजो। अरे हाँ दर्शकों, रोटियाँ मु बाद में खाऊंगा, ने पेला थाने यूँ कई दूँ कि वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब कर दो, ने वीडियो ने शेयर कर दो। हैं, कई असी अच्छी कॉमेडी वीडियो देखवा के बल्ले। हाँ यार, लाइक शेयर करया करो यार। हैं, मैं वीडियो बनावा यार, तक मेहनत के बल्ले लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो। फिर मिलांगा अगली वीडियो में जल्दी ही।